Re' b'ahlam nyo'j chiwach mees. Je' tu' ti, nakux'oq wachb'al wili nk'uhtaaj jenaj aweek i k'uhtunik rik'uhtaaj qeh. Naxponik jenaj b'ahlam richop jenaj tz'i' eh re' ti wach k'ahchi' chik kikansam tz'i' ru'uum ma' laj b'ahlam neel cho mees. Re' ti wach nkilow wach mees ru'uum b'ahlam xa rajiim chi nelik b'ahlam. Yu'naak nq'or jeno' najtir q'orik je' ruuk' nkiq'or taqe cho qamaam qati't aj Mayab' Poqomchi' chi riij chi re' mees asb'ees wila' naq chiwach b'ahlam. Pan jenaj wila' q'iij, jenaj la' ajaaw xiq'or la' reh rich'iil chi ak'uh chatiq'aa' tinmitz'oq niwa' nihaa' maj najin wilom cho ripatil qajaal. Ar wilkeeb' taqe cho chi qajaal qak'uum qakinaq' eh wilom pa cho maj re' chi qamees wilik ar. Pa' wach ku tu' chi' rik'uxum taqe ch'oh eh wilom pa cho, nkila'. Xooj la' haaw eh naxponik la' pan ye'aab' re', xooj la' chi loq'laj q'iij, chi' la' chik riqil wach chi xa kaq la' chi rehkeen loq'laj yuuq' k'ixkaab' ru'uum chi xooj loq'laj q'iij eh xiq'or la' yu'naak ayu' po' ekinwirik maj ta chik b'ih xaaj, nkila'. Eh re' haaw xilow la' wilik la' ar t'urmees, ta la' reh taqe ritik rimu'uun keeb' la' rijaal rik'uum eh pa rijumehq'iil xiq'or wila' haaw: Ar pe je kinwiroq toq nah kaaq' maj ma' nkik'uun chi luu' xohb', ma' nkik'uun chi luu' b'ahlam, ma' kinkik'ux wo' nchel, nkila' chi haaw. Xooj la' toq nah kaaq' nqaq'or reh. Re' kaaq' je' ruuk' tusimaj aaj o tusimaj chee' re' nkiyeew toq wii' kinaq' o kijaal taqe qatuut qajaaw. Eh re' ar la' xooj toq ar, xa re' la' ru' re' haaw xiik' la' pa rik'ux resjik wo' qa'aab'. Xa ju' ja' re' rik'ul haaw na naq'or taq q'orom maj xiik' pa rik'ux qa'aab' chi xesaj. Eh ke' ru' wirik la' toq nah kaaq', ke' naq chi' riq'unim riwiriik haaw. Naxb'iraj la' ha kihowotik la' cho chi'nchel chikop, tik la' risiik chikop eh ke' la' xjunk'aam wo'. Yo'jik la' haaw, xook la' chi tiij, ma' ta chik mahnik tiij an haaw, nki. Pa rijumehq'iil wila' naxb'iraj, xook la' ku nah ma' laj chikop, sikrik la' ti haaw. Maj re' la' taqe maam ti' najtir q'iij je' kab' wi ponik no' b'ahlam, nan'am wi la' naq awaab' eh re' haaw xiik' la' pa rik'ux ta chi rikapaaj ru'uum yo'jik eh xook la' ku' b'ahlam xteh ku' tz'ahp. Ke' ru' xooj toq nah qa'aab' naxilow xkuhtaaj ti riib' wach naah winaq. Na kik'uxul la' naq chi winaq chi' chik kiyot'lom, xihlaj la' cho nchi t'uxmix o t'uxmees, xkuhtaaj la' riib' pa ralaq nchi b'ahlam, ar la' xyeew riib'. Ta chi ruq'taaj je' taqe kuq'ab' ximix xikoj, xchop la' pa ralaq ta chi nelik ar chik kejeb', qaq'or chi kejeb' taqe rooq xikoj, ar xt'uya' la' riib', si la' chik ma' jihq'ik nb'a' b'ahlam, ma' ta la' chik kanaar riib' chi b'ahlam naxelik cho ar, re' la' chi naq'ach xooj richohpaaj, po la' chohpaaj cho naq'ach b'ahlam xb'an, xputz' la' naq'ach b'ahlam, kahnik la' sotz' b'ahlam. Ru'um re're', suq la' chik rik'ux loq'laj winaq kitojb'eej ru'um chi t'urmees. Ru'um re're' ma'xta nkik'ux. Eh yu'naak nqilow jenaj wachb'al. Ar wirik naq an t'utz'i', xook ku nah b'ahlam. Nakik'uxum naq chi tz'i' ma' je' chi' chik yuub' riib', chi' chik tutz'um riib'. Ku re' chik ku' ponik t'uxmees eh yo'j nchi b'ahlam chiwach mees. Je' tu' tiik, ma' weht'al ta hin wi nk'ular je' re', xa re' la' ru' je' re' nkiq'or qamaam qati't. Ntyoox chi nawilow, re' nib'ihnaal Francisco Icaljom, chawil awiib', re' nchi q'orik wili wilik wo' pan kaxlan q'orik wi nawaaj inasik'. Ntyoox aweh, chawilow awiib' taq. El tigre le tiene miedo al gato. ¿Puede creer usted? Al final de este video voy a presentar un documental en donde le atacan a un perro por medio de un tigre y resulta que llega el gato, nada más ven al pobre gatito y sale corriendo el tigre. A continuación les voy a contar una pequeña historia similar a esto entre un gato, un tigre y un hombre. En la tradición maya se cuenta que en una ocasión muy antigua había un hombre que tenía una casita en medio de una gran montaña. La casita era para su troja, o sea, es una casita donde se guarda mazorca, frijol y ayotes. En una ocasión dijo el señor: "Voy a ir a ver a mi mazorca allá en la montaña para ver qué hay", dijo. Y en esa casita siempre mantenían un gatito, porque ya saben que había frijol, había maíz, entonces siempre había ratones. Para que no comieran el maíz o la mazorca, entonces se mantenía el gatito ahí. Resulta que entró la noche, la casita del señor era como, digamos, de dos nivel. Nosotros en el español le decimos como tapanco. Y se subió en el tapanco para dormir. Y ahí estaba con su gatito. A la medianoche llegaron muchos animales, pero el que más fue fuerte de ellos logró entrar, era un tigre tan enorme que de repente atrapó al hombre y lo empezó a aruñar y ya, listo para comerlo. En eso escuchó el gato desde arriba, se tiró y de una vez se colgó en la garganta del tigre. Y ya no salió de ahí, en lo que lo estaba ahogando con sus garras, digamos así, el gato al tigre, hasta lo dejó casi asfixiada. Luego le agarró los ojos y le quitó los ojos. Y al final de cuenta, el pobre tigre se fue ciego y casi moribundo. Y no es casualidad, en el video vamos a presentar, en donde ustedes pueden ver ahí ahora que, bueno, ahí llega el tigre, agarra al perro, ¿entendemos? Y luego sale el gato. Nada más miran al gato, el tigre sale corriendo, tan enorme. ¿Por qué creen eso? Esta es parte de la tradición que ocurre en la cultura maya, así como explican, y ahora pudimos ver en el video si era cierto. No sé si ocurre eso todas las veces, no lo sé. Tendrían que averiguarlo ustedes. Muchas gracias, soy Francisco Icaljom. Gracias por seguirme. Este video también está disponible en idioma maya poqomchi'.